Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Эмъюмъёсын кылдэм югдур сярысь веразы шаерын улӥсьёс Элькун тӧролы. Валэктонъёссэ сётӥз «Утро с Главой» программаын. Туннэ кыкетӥ арзэ быдэс дунне удмурт кыллэсь нуналзэ пусъе. Пӧртэм пумо ужрадъёс шаерамы но, кунгож сьӧрын но ортчо. Йӧскалык политикая элькун министерство туэ 25-тӥ арзэ пусъе. Пусъе «Мир в диалоге» огъя Россия форум радъяса. Ӟуч кыллюкамлэн рукописеныз журналистъёсты тодматӥзы. Ар пумын ини кык томъем бадӟым уж печатламын луоз. Туннэ элькунлэн тӧроез Ува ёросысь нюлэс пилёнэз ужась выль заводэз усьтонэ вуылӥз. Нош солэсь азьло шаерын улӥсьёслэн юанъёссылы валэктонъёс радиоэфирын сётӥз. Одӥгез валтӥсь юан — трос пинал будэтӥсь семьяослы юрттон. Элькун тӧроен ӵош шугъяськытӥсь ужпумъёсъя валэктонъёс сётӥз ужъя но мерлыко юрттэт сётонъя элькун министр. Туж троссэ сюлмаськытэ эмъюмъёсын югдур. Жингыртӥсьёс веразы, эмъяськонъёсын рецептъёс уг сёто, нош сёто ке, кулэ луись эмъюм аптекаын ӵемысь уг луы. Ещё раз. Анастасия Александровна Муталенко, Георгий Щербак. Особое внимание в субботу, у нас большое совещание, вы мне докладываете детально. Иначе я буду сам ходить по, значит, больницам по обращениям граждан и проверять, так это или нет. В этом году 9 миллионов на лекарственные средства для детей. В следующем году 11 с лишним миллионов рублей. Если этого будет недостаточно, мы дополнительно денег выделим, потому что это касается детей. Туннэ кыкетӥ арзэ быдэс дунне удмурт кыллэсь нуналзэ пусъе. Сое 27-тӥ шуркынмонэ ортчытъян сярысь йылпумъян кылем арын Елабугаын удмуртъёслэн нырысетӥ съездзылэн 100 ар тырмонэзлы сӥзем конференциын кутӥзы. Табере удмурт кыллы сӥзем ужрадъёс шаерамы но, кунгож сьӧрын но ортчо. Светлана Добрякова вуылӥз «Питыран» фестивале. Со Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы школаын ортчиз. «Питыран» элькун фестивале куать ёросъёсысь 11 школаосысь покчиос вуизы. Ватонэз ӧвӧл, чылкак удмурт школаос но ӟучомо. Дышетӥсьёс югдур пумысен гырлы жуго. Туж ӟучомо, ми но туж курадӟиськом, соин ик вот турттӥськом, может, таӵе ужрадъёсын пырно, анай-атайёс тани адӟо, и оло кӧня ке но сюлэмзы берытскоз удмурт кыл борды шуыса. «Питыран» фестиваль со кырӟан-эктон гинэ ӧвӧл, пиналъёслы ньыль секциос дасямын. Таиз визь сынанъя шудон бугор. Котьмае соос адӟо, ымнырысь кизилиос, мар со соос? Напишите. Юанлы, чылкак удмурт кылын гожтэм валэктонлы, ватсаса 1 балл. Сыӵе куронъёс. Нош кылбуран сэрегын пиналъёс дорысь ужзэс возьмато. Кылбурчи Иосиф Ивановлэсь кылбуръёссэ лыдӟо. Кыр чылкак шаръямын киос. Нош сюрес вылын чапак пыль вуттоз, эшъёсы монэ доро. Зэмос артист кадь таиз пияш. Но артист быгатонлыкъёсты эскеризы «Вае кырӟалом» сэрегын. Люкылэмын крезьгур инструментъёс, валэктэмын котькудӥзлэн удмурт нимыз, возьматэмын, кызьы соосын шудоно. Оркестр дась. Ми шудӥм, тани эше мынам, этот, кырӟаз и эктӥз, эктӥз тазьы. Озьы удмуртъёс уг экто ведь? О-о. А кызьы экто удмуртъёс? Присядка. Тазьы и мукет на, ну, кутылыса, тани тазьы бергало. Тӥни озьы чылкак удмурт сямен пиналъёс эктыны тыршизы, капка ултӥ потаса шудонын. Удмурт кыл со ошмес кадь ӝылыртэ. Соин ик мукетъёсыз шоры удмурт сямен вераськемзэс кылзӥськыны лыктӥм, асьмедыз возьматыны удмурт кылмес. Ми удмурт кылмес туж гажаськом. Нимысьтыз секция чакламын вал дышетӥсьёс понна. Соос ог-огзэс ужан пестеренызы тодматӥзы. Балезино ёросысь Юнда школаысь дышетӥсь Надежда Чиркова шаерез, ёросэз, интынимъёсты тодон ӧръя ужа. Солэн пиналъёсыз гурт нимъёсты эскеро, проектъёс гожъяло. Тани, например, шуом, Юндаез соос не только Юнда, Янда, Юнда, что дышком со шуо. Одӥгез пияш, Биянов Матвей, гожтэ: юн, дун вуэз вылэм шурын шуыса, Юнды, может, пе, озьы нимало. Отысен одӥгез но ведь версия, ну, точно верамон ӧвӧл ук, что именно Юнда, Юнда шуыса. Малы пӧрмемын. А Ахмадиез гожтэ, Ахмади пияшмы, Перевозчиков Никита, Касимов Ахмади, пе, лыктэм татчы шуыса, первый Ахмадие. Ну, мукетъёссэ но утчаськом книгаосъя. Уноя школаосын удмурт кылэз выльысь дышетыны ендыро. Со уж мынэ. Урокъёсты юрттэт таӵе фестивальёс. Та выллем ужрадъёсысь пиналъёс оло тросгес но асьсэлы басьто. «Питыран» фестиваль вуоно арын но ортчоз, эшшо но паськытгес. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмурт кыллэн нуналызлы кутскон сётэмын вал, шуыны луоз, 18 ар талэсь азьло. Чапак та нуналэ 2001-тӥ арын кутэмын Удмурт Элькунысь кун кылъёс но Удмуртиын улӥсь мукет калыкъёслэн кылъёссы сярысь кат. Со законъя удмурт кыл кун инлык басьтӥз. Со луонлык сётӥз удмурт кылэз мерлыко улонын, кун ужын, дышетон но мукет удысъёсын уже кутыны. Озьы ке но туннэ со тырмыт ӧвӧл на, шуэ та катлэн кичӧлтӥсез. Удмурт кылэз дышетыса, соос азьланяз мед адӟозы, соослэн кыӵе перспектива вань со удмурт кылэз тодон-валанэз улонэ, ужаз кутыны, и ужаз, если кутэ ке, адями сюре ке, скажем, государственной службе или муниципальной службе, тодӥсь-валась удмурт кылэз ужаз пыӵатэ, солы если уждунзэ ватсаса сётозы ке. Но азьланяз удмурт кыллэн азьланез асьме, удмуртъёслэн, киямы. Удмурт кыллэн нуналызлы сӥзем эфир ортчиз милям радиостудиямы но. Куное вуылӥзы но шаерамы улӥсьёслы удмурт кылъя урок ортчытӥзы «Шунды» огазеяськонысь нылъёс. Самая важная фраза вообще везде — это «сиеме потэ». Сиеме потэ. Есть хочу. Да, хочу. Кушать, есть. Хочется, да? Да. Егитъёс мылкыд карисьёсты тодматӥзы ӵем кутӥськись удмурт кылъёсын, кыллэн аспӧртэмлыкеныз, аффрикатаосын, междометиосын. Вераны кулэ, удмурт кылъя урок ортчытыны малпанзы кылдӥз «Шунды» огазеяськонлэн но Эшъяськон юртлэн. Акцизэс «Ӟечбуресь» яке «Ӟечбуресь» нимазы. Та нуналъёсы со ортче пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь дышетон юртъёсын. Котькуд пумиськон, дышетскон, туннэ радиоэфир сямен, вера удмурт кылэн тунсыкъяськисьёс ӧжыт ӧвӧл шуыса. Дышетӥм кӧня ке вераськон кылъёс, верам, мар со сыӵе точкаосын букваос, кызьы соосты лыдӟыны, верам, кыӵе вань кылъёс трос значениен. Ну, сыӵе тунсыко эфир пӧрмиз, вал юанъёс лыктылӥзы, кызьы та кыл, кызьы со кыл, малы удмурт кыл всемирный луиз шуыса. Сыӵе валэктон сётӥм, котькытын удмурт кылэз тодо шуыса, котькытын удмуртъёс вань шуыса. Шуэрес учыр пусъемын Воткинск ёросын. Вотка карын улӥсез гондыр кесям. Сыӵе йылпумъянъёсыз нырысь эскеронъёслэн, ивортэ кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Пӧйшураны мынэм 57 аресъем воргоронэз Кленовая гурт дорысь тэльын гондыр гу вӧзысь шедьтӥзы. Та вакыт эскерон азьланьтӥське на, ужало полицейскойёс но судмедэкспертъёс. Нош Ижкарысь Октябрьлы 10 ар урамын туннэ шур кылдӥз. Пасяськиз кезьыт ву нуись магистральной гумы. Ижводоканалын верало, солы 60 арлэсь уногес ини. Шуэрес учыр сярысь ивор 11 час 20 минутэ вуиз. 30 минут ортчыса бригадаос уж борды басьтӥськизы. Кезьыт ву кысэмын вал вить коркаосын но одӥг нылпи садын. 16 час котырын та юртъёс ву нуись мукет гумыен герӟамын вал. Нош кӧня дыр ӵоже ужъёс мынозы, тодмо луоз ортчытэм эскеронъёс бере. Али чакланъёсъя, вуж гумылэсь люкетсэ воштыны толэзь пала кулэ луоз. Удмуртиысь жуг-жаг ворттӥсь одӥгез предприятие 100 сюрс манет штраф тыроно луоз. Со люкам кылем-мылемъёсты Воткинскысь полигонэ куронъёсты тӥяса ворттылэм. Та учырез шараяз инкуазез утёнъя ёрос куспо прокуратура. Предприятие полигонэ вуттэм кылем-мылемъёсты музъем вылэ люкам, нош куронъёсъя жуг-жагез зор-котлэсь но тӧллэсь утемын луыны кулэ. Оглом полигонэ 2 сюрс тонна отходъёс вуттэмын. Предприятие штраф тырем сяна, люкам кылем-мылемъёсты утялтоно луоз на. Удмуртиысь тылпу кысӥсьёс Россия МЧС-лэсь кивалтӥсезлэсь кузьым басьтӥзы. Туала улонлэн куронъёсызлы тупась автомашина спасательёслы, тылпу кысӥсьёслы кулэ луись ужан тӥрлыкен узырмытэмын. Туж кулэ луись кузьым валтӥсь ужзы понна ӧз, пиналъёслы чаклам «Орлёнок» лагерьзэс чебермамзы понна вуиз. Туэ элькунысь тылпу кысӥсьёс «Моё безопасное детство» Россия акцие пыриськизы. Вожвылъяськонын кужымзэс эскеризы 80-лэсь уно командаос, но валтӥсь кузьым Удмуртие вуиз. Йӧскалык политикая элькун министерство туэ 25 арзэ пусъе. Пусъе муниципал кылдытэтъёслы «Мир в диалоге» нимам огъя Россия форум радъяса. Пыр-почгес Вероника Ваулина вералоз. Кызьы йӧскалык политикая уж нуиське муниципал кылдытэтъёсын, мар сюлмаськытэ но шумпоттытэ, та сярысь вераськон мынӥз Россия форумын. Ужрадэ люкаськизы элькунысьтымы ёросъёсысь, каръёсысь но Россиысь укмыс улосъёсысь кивалтӥсьёс но нерчиос. Форум сизьым секциосын мынӥз: иворъёсты вӧлмытонъя сӧзнэт, кылэз азинтон, миграци ужпумъёс, этномедиа, мерлыко огазеяськонъёсын муниципалитетъёслэн герӟет возён но мукет. Россиямы туж бадӟым, пӧртэм культураос, пӧртэм кылъёс, и соосты кулэ утьыны ог ласянь. А мукет ласянь, конечно, асьмеос кулэ ӵошен улыны. И вот таӵе огазеяськонъёс, соос юртто асьмелы тӥни та пумо задачаосты уже пыртыны. Этноинициативаосъя площадкае пыриське Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра муниципал кылдытэт. Гуртын вань удмурт сям-йылолъёс возисько. Берло куинь ар ӵоже гуртоос вашкала темая уж нуо. Соослэн мургес тодэмзы потэ гуртсылэсь историзэ. Туннэ нуналлы отын музей но пукто. Озьы ке но сюлмаськытӥсь ужпумъёс ӧжыт ӧвӧл. Та форумын соосты сэртыны-пертчыны луонлыкъёс утчало. Что пичиос уже глобализация вормем, соос ӟуч кылынгес садикын вераськыны кутско ни, садикысен даже. Потому что лыктэм кенъёсмы, тросэз соос даже удмуртъёс, но вуэмын гуртъёсысь, кытын удмурт кыл вунэтэмгес, и соос озьы ик кутскизы. Йӧскалык политикая элькун министрлэн Лариса Бурановалэн верамезъя, туннэ нуналлы ӧжыт саклык висъяське гурт поселениослы, ёрос центръёслы. Форумлэн ужпумез — ог-огзылэсь дась ӵектосъёссэс ас ужазы кутыны луонлык. Быдэс Россиын туж трос пӧртэм проектъёс, туж трос опыт люкамын ини. И ми туртӥськом тӥни та форум дыръя адямиослы возьматыны, сётыны прак конкретно, кызьы али верало, кейс, конкретный проект, кудзэ соос быгатозы басьтыны и ортчытыны ас гуртъёсын, каръёсын, ас огазеяськонъёсын. Таӵе огъя Росси форум кыкетӥ арзэ радъяськиз. Вераны кулэ, мийым но, туэ но ортчиз пайдалыко. Кылсярысь, шаерамы ужась «Билингва» но куд-ог мукет ӵектосъёсты туннэ мукет улосъёсын но уже куто ини. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ӟуч-удмурт выль кыллюкамен тодматӥзы туннэ журналистъёсты. Словарез кылдытӥсьёсын пумиськон тодосъя Россия академилэн Урал ёзэтэзлэн эскеронъёсызъя удмурт федерал центраз радъямын вал. Вераны кулэ, кыллюкам печатламын ӧвӧл на, тодосчиос рукописенызы тодматӥзы. Тани со выль ӟуч-удмурт кыллюкам, сюрс куатьсю бам, 55 сюрс кыл. Та уж бордын ньыль ар ӵоже тыршизы, капчи ӧй вал. Ну, со туж ӧжыт словарьёс лэсьтон понна, дасо аръёсын ужан кулэ, кызьы комиос ужало. Лексикографической группа луыны кулэ шуса нимысьтыз, малы ке шуоно, котькуд сотрудник институтын ужа аслаз темаеныз но, и тӥни та словарен но собере ещё. Озьы ужаны кулэ ӧвӧл. Кыллюкам бордын тямыс тодосчиос тыршизы, уже кутэмын вал трос пумо изданиос, словарьёс. Ваньмыз, мар поттэмын вал азьло, ми сое лыдэ басьтӥмы, но тыршимы озьы пыртыны, валамон мед луоз, тани шуом, кин та ужез кияз кутоз, мед валамон луоз солэн огъя пуштросэз кыллэн. Ужаны кулэ нырысь ик пӧртэм-пӧртэм кыллюкамъёсын, источникъёсын, мар азьло поттэмын вал. Ужаны кулэ диалектной текстъёсын, ужаны кулэ диалектной словарьёсын, асьмелэн диалектной словарьёсмы тоже поттылэмын ни. Берлоез кыллюкам 56-тӥ арын печатламын вал. Тодосчиос пусъё: сое ӟучо-удмурто интые ӟучо-ӟуч шуыны луоз. Но соку вакытэз сыӵе вал: удмурт кылъёс интые тросэн удмурт кылпумъёсын ӟуч кылъёс кутӥськыны кутскизы. Соин но та выль ужез туж кема возьмазы. Этот словарь войдёт базисом в корпус удмуртского языка, что очень важно. Это фундаментальная работа. Большой интерес, я думаю, к этому словарю проявят и в Европе. Вераны кулэ, выль кыллюкаме выль малпам кылъёс пыртэмын, соосты кылдытон бордын асьсэос тодосчиос тыршизы. Соин ӵош выль шуг-секытэн пумиськизы. Выль кылъёс пӧрмытыса, ум тодӥське, кызьы гожтыны. Во-первых, со, кызьы ай шуод, разработать каремын ӧвӧл. Кызьы соосты, сложной кылъёсты гожтоно, кушето кылъёсты. И вот туж бадӟым милям методмы вал. Шонер, кызьы ай шуод, ӵош-а гожтоно сое, нимаз-а гожтоно сое. И нокытысь сыӵе юрттэт ӧй вал, кызьы гожтӥм, уже гожтӥм. Выль кыллюкаме пыртэмын ӧвӧл ӟуч кылэ вуэм но ӟучомем кылъёс. Уго словарь соостэк но туж бадӟым пӧрмиз. Нырысь чакламъя, со одӥг книгаен потыны кулэ вал. Но уж быдэстэмын кык томлы. Одӥгаз 930 бам луоз, кыкетӥяз сюрслэсь ятыр. Печатлам кыллюкамез кие кутыны луоз ни толсуре. Выль ар азьын типографиысь кык сюрс экземпляр потоз. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Иворъёс». Матэктэ Выль ар. Соин ӵош кызэ чиборъё тылъёсты ӝуатон нуналозь но кыдёкын ӧвӧл ни. Озьы нырысь ик кыз Толбабай дорын ворекъяны кутскоз. 7-тӥ но 8-тӥ толсуре удмурт песятай дорын выжыкылысь геройёс Толбабайлэн вордскем шаераз фестиваль ортчоз. Нырысь нуналаз шулдыръяськонъёс Шарканын ортчозы, кыкетӥяз Ижкарысь циркын. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодмато огдышем дыре. Ӟеч луэ.